Tá bom, né? Vai, Yura aí, né? Não, vou dormir, não. Vou dormir. E usaram. Agora aprenda aí, mano.